ܕܕܢܚܐ، ܘܡܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ، ܫܟܘܪܐ ܝܘܚ ܟܠܢ ܡܢ ܐܘܕܠܐ، ܟܗܢ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܙܡܪ̈ܢܐ ܘܟܠܘܟܘܢ، ܠܐܠܗܐ ܩܕ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܢ ܚܝܠܐ ܘܡܬܡܨܝܢܘܬܐ ܩܕ ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܕܪܙܐ ܐܠܗܝܐ ܦܝܫܐ ܥܒܝܕܬܐ. ܟܕ ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܘܚܙܡܢ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܠܗܘܢ ܫܡܢ̈ܐ، ܡܪܝܐ ܡܢܝܚ ܠܗܘܢ ܥܡ ܟܐܢ̈ܐ ܘܥܡ ܙܕܝܩ̈ܐ. ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ، ܡܪܝܐ ܒܣܡ ܠܗܘܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܚܕܒܫܒܐ ܕܐܪܒܥܐ ܕܕܢܚܐ. ܘܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܩܪܝ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܝܘܚܢܢ، ܡܢ ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓܐ 43 ܘܗܠ ܩܦܠܐܘܢ 2 ܓܪܓܐ 11. ܘܐܕܝܘܡ ܡܠܘܐܐ ܝܢ موضوع ܝܢ subject ܕܗܡܙܡܢ ܒܣܗ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܙܠܬܐ ܕܡܪܢ ܠܚܕ ܚܠܘܠܐ، ܘܩܕ ܬܡܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ. So ܐܚܢܢ ܟܠܢ ܕܝܘܚ ܠܐܟܐ ܘܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܫܡܥܐ ܝܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܕܘܢܝܐ، ܐܕܝܘܡ موضوع ܕܝܝ ܒܬ ܗܘܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܦܝܫܐ ܝܘܚ ܟܝܕܐ ܥܡ ܝܘܚܢܢ ܐܘܢܓܠܣܛܐ ܠܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ، ܩܕ ܚܙܚ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ ܘܡܘ ܒܬ ܗܘܐ ܬܡܐ. So ܝܠܗ invitation، ܝܠܗ ܚܕܐ دعوة ܩܐ ܕܝܢ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܐܝܡܢ، ܗܠܒܬ ܐܪܒܥܐ ܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ، ܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ ܘܝܘܚܢܢ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕministry ܕܝܗ، خدمة ܕܝܗ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ 37 معجزات ܝܢ miracles، ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ، 37. ܐܝܢܐ ܝܘܚܢܢ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܫܬܐ معجزات ܝܢ ܐܫܬܐ miracles ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܝ ܕܒܬ ܚܪܐ ܠܗ ܝܘܚܢܢ، ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܕܟܝܪ̈ܐ ܒܐܚܪ̈ܢܐ. So ܗܝ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܗܡܙܡܢ ܒܣܗ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ ܓܘ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܗܝ ܕܬܪܝ ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܪܓܐ ܕܡܠܟܐ. ܗܝ ܕܬܠܬܐ ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܟܣ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܚܙܕܐ ܩܪܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝ ܕܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܡܣܒܘܥܐ ܝܠܗ 5000 ܓܢܬ̈ܐ، ܡܐܟܘܠܐ ܝܠܗ. ܐܝܐ ܗܠܒܬ ܐܘܦ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܬܝ ܘܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ. ܗܝ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘܫܬܐ ܥܠ ܡܝ̈ܐ. ܘܗܝ ܐܚܪܬܐ ܐܝܢܝ ܕܐܚܟܝ ܝܘܚܢܢ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ، ܒܣܡܬܐ ܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܟܣܐ ܕܝܡܗ ܣܡܝܐ ܝܗܘܐ. ܘܗܝ ܥܓܒܘܬܐ ܐܚܪܬܐ ܝܠܗ ܡܩܡܬܐ ܕܠܥܙܪ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܗܠܒܬ ܝܘܚܢܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 20، ܡܢ ܩܕܡ ܚܬܡ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܪܒܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܪܒܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ. ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܥܒܕ ܠܗ 37 ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ، ܠܐ ܝܢܐ 37. ܐܢܝ ܐܚܟܝ ܕܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܕܟܪܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܐܪܒܥܐ ܐܘܢܓܠܣܛ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܬܠܬܐ ܫܢ̈ܐ ܘܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܐ ܕܗܝ خدمة ܕܝܗ، ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܗܕܟ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܒܕܝܪܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ، ܐܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܕܘܢܝܐ ܦܝܫܝ ܟܬܝܒ̈ܐ ܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܡܠܝ ܗܘܐ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܥܒܝܕܘ ܠܗ. ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܝܕܘ ܠܗ ܚܘܪܝ، ܡܓܢ ܝܠܗ ܥܒܝܕܘ. ܐܝܢܐ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܥܒܝܕܘ ܠܗ ܕܝܠܗ آية ܝܢ ܥܓܘܒܐ ܝܢ miracle، ܕܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ خارق للطبيعة، ܝܥܢܝ supernatural ܝܠܗ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܕܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܓܘܫܬܐ ܥܠ ܡܝ̈ܐ، ܦܘܚܐ ܡܫܠܘܝܐ ܝܠܗ، ܡܩܡܬܐ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܟܠܗ خارق للطبيعة. ܒܪܢܫܐ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ. ܘܟܠܗ ܐܗܐ ܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܡܪܐ ܩܕ ܡܙܒܛ ܗܘܝܐ ܕܡܫܝܚܐ، identity ܕܡܫܝܚܐ، ܩܕ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܡܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܥܓܒܘܝܬ̈ܐ ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܟܬܝܒܐ ܠܝ، ܝܘܚܢܢ ܒܥܝܐ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܢ، ܟܬܝܒܐ ܠܝ ܩܕ ܗܡܢܝܬܘܢ، ܩܕ ܗܡܢܝܬܘܢ ܩܕ ܝܫܘܥ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܩܕ ܗܘܝ ܠܘܟܘܢ ܒܝܕ ܫܡܗ ܒܚܝ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܗܡܢܝܬܘܢ ܒܫܡܗ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܝܘܚܢܢ. ܗܠܒܬ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܐܕܝܘܡ ܕܗܡܙܡܢ ܒܣܗ ܕܝܠܗ ܫܚܠܦܬܐ ܕܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ، ܝܠܗ ܗܝ ܥܓܒܘܬܐ ܒܐܡܪܐ ܩܕܡܝܬܐ ܩܕ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܥܒܕ ܚܠܡܬܐ ܕܝܗ، خدمة ܕܝܗ. ܗܝ ܥܓܒܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܗ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ. ܬܚܘܪܘܢ ܘܫܒܘܩ ܬܚܪܚ ܟܠܢ ܩܕ ܡܘܫܐ، Moses، ܡܘܣܐ، ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܡܝ̈ܐ ܠܕܡܐ. ܡܝ̈ܐ ܩܡ ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܠܕܡܐ. ܐܝ ܕܝܗܘܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܡܘܕܝ؟ ܕܝܢܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܦܪܥܘܢ ܘܩܐ ܡܨܪ̈ܝܐ. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ ܩܕ ܡܚܙܐ علامة ܝܢ sign ܕܚܘܒܐ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܝܢܘܢܐ، ܐܠܐ ܕܚܘܒܐ ܩܐ ܒܪܢܫܘܬܐ. ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܚܠܘܠܐ، ܐܗܐ عرس ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠ؟ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܚܠܘܠܐ؟ ܩܐ ܡܘܕܝ ܝܘܚܢܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܝܗܘܐ unique، ܝܗܘܐ منفرد ܓܘ ܗܩܝܬܐ ܕܐܗܐ ܩܨܐ؟ ܣܒܒ ܡܬܝ ܘܡܪܩܘܣ ܘܠܘܩܐ ܠܐ ܝܢܐ ܐܡܝܪܐ. ܗܠܒܬ، ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܡܘܕܥܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܚܠܘܠܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܓܒܪܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܚܬܢܐ ܘܡܢܝ ܝܠܗ ܟܠܘ. ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܘܕܟܪܬܐ. ܐܚܟܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ، ܡܒܝܘܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܝܗܘܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܝܢ ܚܬܢܐ ܝܢ ܟܠܬܐ ܝܗܘܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܩܐ ܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܟܬܐ ܩܐ ܕܗܘ ܚܠܘܠܐ. ܚܪܬܐ ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܟܐ ܐܡܪܝ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܒܥܕܢܐ ܕܡܫܝܚܐ ܚܠܘܠܢ̈ܐ ܕܐܟܝ ܗܘܝ ܗܘܘ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢ ܝܗܘܐ ܟܠܘ، ܟܠܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܒܝܪܬܐ، ܝܗܘܐ ܒܬܘܠܬܐ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܒܝܪܬܐ، ܚܠܘܠܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܐܪܒܥܒܫܒܐ. ܘܐܢ ܝܗܘܐ ܐܪܡܠܬܐ، ܚܠܘܠܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܒܝܘܡܐ ܕܚܡܫܒܫܒܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܥܝܕܐ. ܒܒܐ ܕܟܠܘ ܒܫܩܠ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܕܗ، ܒܠܒܠ ܗܘܐ ܠܗ ܓܘ ܓܕܢ̈ܐ، ܒܬ ܡܝܬܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܐ ܒܝܬܐ ܕܚܬܢܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܒܘܪܟܐ، ܐܡܪܚ marriage ceremony ܕܥܒܕܝ ܗܘܘ ܠܗ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܟܠܘ ܘܚܬܢܐ ܟܐ ܦܠܛܝ ܗܘܘ ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܒܓܘܓܐ ܓܘ ܓܕܢ̈ܐ، ܘܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܕܒܝܩܐ ܒܐܝܕܝܗܝ ܫܪ̈ܝܬܐ، lamps، مصابيح. ܘܐܗܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ ܐܝܡܢ ܕܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 25 ܓܪܓܐ ܕ1 ܗܠ 13، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܢܝ ܒܬܘܠܬ̈ܐ ܕܦܠܛ ܠܗܘܢ ܘܫܪ̈ܝܬܐ ܡܘܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܕܝܗܘܐ ܒܣܦܪܐ ܠܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܐܝܡܢ ܕܚܬܢܐ ܘܟܠܘ ܗܘܝܐ ܒܓܘܓܐ ܓܘ ܓܕܐ، ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܐܢܫ̈ܐ ܒܚܫܐ ܒܬܪܐ ܒܬܪܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܕܒܝܩܐ ܡܛܠܐ ܒܪܝܫܐ، ܡܛܠܐ ܝܥܢܝ مظلة، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ canopy، ܟܐ ܡܬܝ ܗܘܘ ܠܗ ܪܫ ܟܠܘ ܘܪܫ ܚܬܢܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܠܒܝܫܐ ܐܘܦ ܟܠܝܠܐ، ܩܕ ܦܪܫܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܩܕ ܐܢܝ ܝܢܐ ܓܒܝܪ̈ܐ. So، ܒܬ ܐܬܚ ܚܕܝܐ ܡܘܕܝ ܐܕܝܘܡ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܝܘܚܢܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܒܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܠܘܠܐ ܓܘ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠܐ، ܘܬܡܐ ܝܗܘܐ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܘܒܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܚܠܘܠܐ ܓܘ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠܐ، ܘܬܡܐ ܝܗܘܐ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܚܙܝܡܘܢ، ܒܠܟܐ ܪܒܐ ܡܢܢ ܐܝܓܗ ܕܩܪܚ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܐ ܥܒܕܚ انتباه. ܐܝܢܐ ܓܫܩܘܢ ܝܘܚܢܢ ܡܘܕܝ ܐܡܝܪܗ. ܒܐܡܪܐ ܬܡܐ ܝܗܘܐ، ܝܢ ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܟܬܐ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܝܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܝܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܡܝܪܗ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܟܬܐ. Mother of Jesus، ܠܐ the Mother of God. ܝܘܚܢܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܡܪܗ ܝܠܗ. ܘܠܘܩܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ أعمال الرسل، ܦܪܟܣܝܣ، Acts، ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ ܘܓܪܓܐ ܕ14، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܝܗܘܐ ܫܠܝܚ̈ܐ، رسل، ܡܢ ܐܘܕܠܐ ܥܡ ܡܪܝܡ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ. ܛܘܒܐ ܕܝܗܘܐ ܥܕܬܐ ܓܘ ܕܪܐ ܕܚܡܫܐ، 431 ܘܠܥܠ، ܛܘܒܐ ܕܗܘܝ ܗܘܘ ܕܒܝܩܐ ܐܢܐ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܐ ܩܕ ܩܡ ܐܡܪܝ ܠܗܘܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܡ ܐܡܪܝ ܠܗܘܢ رسل ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܩܪܝܐ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ، ܝܥܢܝ ܝܡܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܝܡܐ ܕܝܫܘܥ ܒܙܘܕܐ. ܘܠܐ ܗܘܝ ܗܘܘ ܡܘܪܐ ܐܦ ܘܠܐ ܓܕ ܗܘܐ ܠܗ ܝܡܐ ܕܐܠܗܐ ܘܕܘܪܫܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܥܕܬܐ ܟܐ ܫܠܦ ܠܗ ܠܟܡܐ ܣܗܡܐ. ܛܘܒܐ ܕܗܘܝ ܗܘܘ ܡܘܨܝܬܐ ܡܘܕܝ ܝܘܚܢܢ ܘܡܘܕܝ ܠܘܩܐ ܟܬܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܚܠܘܠܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܥܠ ܡܐܦܐ ܒܬ ܡܚܙܝܢ ܠܘܟܘܢ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܢܐ ܕܓܠܝܠ، Cana of Galilee. ܘܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ، ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܢܨܪܬ، Nazareth. ܝܥܢܝ، ܝܠܗ ܒܠܟܐ ܩܘܪܒܐ ܕܚܕ، ܐܡܪܚ، 8 ܟܝܠܘܡܬܪ̈ܐ ܪܚܩܐ ܡܢ ܢܨܪܬ. ܒܐܬܘܡܒܝܠ ܒܠܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܚܕ 10 ܠ15 دقيقة. ܐܝܢܐ ܗܝܓܗ ܠܝܬ ܗܘܐ ܗܠܒܬ ܐܬܘܡܒܝܠܐ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܐܩܠܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܠܟܐ ܒܚܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܢܨܪܬ ܩܐ ܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ. ܘܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܠܗ ܬܡܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܙܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܟܝܕܐ ܘܬܠܡܝ̈ܕܗ. ܐܝܢܐ ܕܥܪܚ ܠܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܘܚܢܢ ܩܡ، وفي اليوم الثالث. ܩܡܘܕܝ ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܕܘܐܘ؟ ܩܡܘ ܡܦܠܘܚܐ ܝܠܗ ܚܒܪܐ ܕand on the third day؟ ܘܒܝܘܡܐ، ܘܐܘ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܕܥ ܠܢ ܩܕ ܡܢܕܝ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܗܕܝܐ ܐܡܝܪܐ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕܬܪܝ، ܝܠܗ ܐܝܬ ܠܗ، ܐܣܝܪܐ ܝܠܗ ܒܩܦܠܐܘܢ ܗܘ ܩܕܡܝܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܩܕܡܝܐ. ܘܒܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܥܐ ܐܡܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܡܫܝܚܐ ܦܠܝܛ ܠܗ ܐܚܪܢܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܠܓܠܝܠܐ، إلى الجليل. ܒܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ، ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܝܘܡܐ ܕܬܠܬܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܠܝܠ. ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܪܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܩܪܝܐ ܩܐ ܒܝܬܐ، ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܩܐ ܦܝܠܝܦܘܣ ܬܠܡܝܕܗ، ܘܦܝܠܝܦܘܣ ܡܫܟܘܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܢܬܢܝܐܝܠ. ܘܢܬܢܝܐܝܠ، ܗܘ ܕܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܕܝܘܡ ܐܬܐ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ: ܗܐ ܒܪܘܢܐ ܕܝܣܪܝܠ، ܕܠܟܐ ܠܝܬܢ ܒܝܗ، ܠܝܬܢ ܠܘܡܐ ܒܝܗ. ܡܘ ܓܘܘܒ ܠܗ ܢܬܢܝܐܝܠ؟ ܐܡܝܪܗ ܡܪܝ، ܐܡܝܪܗ ܪܒܝ ܡܐܝܟܐ ܝܕܥܬ ܠܝ؟ ܪܒܝ ܡܐܝܟܐ ܝܕܥܬ ܠܝ؟ ܡܫܝܚܐ ܓܘܘܒ ܠܗ: ܗܠܐ ܐܢܬ ܬܚܘܬ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܘܟ. ܐܢܬ ܬܚܘܬ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܘܟ. ܥܓܘܒܐ ܝܘܬ ܢܬܢܝܐܝܠ ܩܕ ܒܩܘܪܐ ܝܘܬ ܩܐ الله المتجسد، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ الله المتجسد. ܥܓܘܒܐ ܝܘܬ ܢܬܢܝܐܝܠ ܩܕ ܐܡܪܬ ܡܐܝܟܐ ܩܡ ܝܕܥܬ ܠܝ؟ ܠܝܬ ܗܘܐ ܒܫܡܥܐ ܐܕܝܘܡ ܐܫܥܝܐ ܐܝܡܢ ܕܩܪܐ ܠܗ ܫܡܫܐ ܩܐ ܕܝܢ: ܐܠܗܐ ܝܠܗ مخبر ܡܢ ܩܕܡ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܝܕܘܥܐ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܟܠ ܕܘܟܐ، omnipresent ܝܩܪܝ ܠܗ، ܝܠܗ ܒܟܠ ܕܘܟܐ. ܥܓܘܒܐ ܝܘܬ ܩܕ ܐܗܐ ܝܫܘܥ ܕܒܚܙܝܘܟ ܝܠܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܘܟ: ܐܢܬ ܗܠܐ ܬܚܘܬ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܘܟ. ܥܓܘܒܐ ܝܘܬ ܒܕܐܗܐ ܢܬܢܝܐܝܠ؟ أبو الفرج عبد الله بن الطيب، ܓܘ ܦܘܫܩܐ ܕܝܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܢܬܢܝܐܝܠ ܥܒܝܕܐ ܝܗܘܐ ܟܕ ܗܘ ܝܗܘܐ ܙܥܘܪܐ، ܓܘ age ܕjuvenile ܕܝܗ، ܕܝܗܘܐ ܫܒܐ ܝܗܘܐ، ܥܒܝܕܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܛܠܐ، ܩܛܝܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܐܗܐ ܢܬܢܝܐܝܠ، ܩܛܝܠܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ. So ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܗܡܫܐ ܐܝܟ ܕܐܢ ܝܗܘܐ مذنب، ܡܘܕܝ ܐܢܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ. ܘܚܕܟܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܩܕ ܢܬܢܝܐܝܠ ܝܗܘܐ ܬܚܘܬ ܐܝܠܢܐ ܕܬܐܢܐ ܡܨܠܘܝܐ، ܒܛܠܒܐ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܡܕܥ ܠܝ ܩܕ ܐܗܐ ܕܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܒܣ ܝܫܘܥ ܝܠܗ the Messiah، المسيح ܝܢ ܠܐ. ܐܝܢܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܒܗ̈ܬܢ ܟܐ ܐܡܪܝ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ابن الطيب ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܩܕ ܢܬܢܝܐܝܠ ܥܒܝܕܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܩܛܠܐ، ܬܡܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܝܐ. ܡܪܢ ܬܡܐ ܩܡ ܚܙܐ ܠܗ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܐܝܡܢ ܕܫܡܥ ܠܘܟܘܢ ܫܡܐ ܕأبو الفرج عبد الله بن الطيب، ܐܚܬܘܢ ܚܫܒ ܠܘܟܘܢ ܩܕ ܐܢܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܢ ܒܣ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܝܐ. ܐܝܢܐ ابن الطيب ܟܐ ܦܐܫ ܝܕܝܥܐ، ܝܠܗ ܩܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܝܗܘܐ ܩܫܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܚܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܪܐ ܕ11، ܝܥܢܝ ܫܢܬܐ ܕ980 ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܡܝܬܐ ܝܠܗ 1043. ܝܗܘܐ طبيب، physician، ܝܗܘܐ philosopher، ܝܗܘܐ فيلسوف، ܘܝܗܘܐ ܡܬܪܓܡܢܐ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܠܐܗܘܬܝܐ، ܪܒܐ ܬܐܘܠܘܓܝܝܐ، لاهوت ܝܗܘܐ. ܘܟܠܗ ܥܕܬ̈ܐ ܘܕܘܢܝܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܠܗ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܩܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܥܪܚ، ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܟܝܕܐ، ܫܒܘܩ ܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܐܘܦ ܡܫܝܚܐ ܘܬܠܡܝ̈ܕܗ ܦܝܫܐ ܝܗܘܐ ܟܝܕܐ ܩܐ ܕܗܘ ܚܠܘܠܐ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܗܕܪܬܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ، ܡܪܝܐ ܡܫܝܚܐ، ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ. ܩܡܘܕܝ؟ ܣܒܒ ܗܘ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܒܪܟ ܩܐ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܙܘܘܓܐ. ܣܒܒ ܗܘ ܒܓܢܗ ܗܘܐ ܩܕ ܐܡܝܪܗ ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܕܡ ܗܘܐ ܒܢܘܫܗ. ܗܘ ܝܠܗ ܕܛܘܪܨ ܠܗ ܘܫܘܬܐܣ ܠܗ، institute، ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܙܘܘܓܐ، ܓܘܪܐ. ܗܘ ܗܠܐ ܡܢ ܩܕܡ ܠܒܫ ܗܘܐ ܐܢܫܘܬܢ، ܐܝܓܗ ܕܒܘܪܟ ܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܘܩܐ ܚܘܐ، ܝܥܢܝ ܒܪܐ ܠܗ ܩܐ ܐܕܡ ܘܡܢ ܐܠܥܗ ܛܘܪܨ ܠܗ، ܡܢ ܐܠܥܗ ܕܐܕܡ ܛܘܪܨ ܠܗ ܚܘܐ. ܗܘ ܩܡ ܫܘܬܐܣ ܠܗ ܐܗܐ ܙܘܘܓܐ. So ܗܕܝܪܘܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܪܢ ܬܡܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܬܐ، ܫܪܝܟܘܬܐ. ܘܟܠ ܓܘܪܐ، ܟܠ ܓܘܪܐ ܕܠܝܬܢ ܓܘܗ ܗܕܝܪܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܟܠ ܙܘܘܓܐ، زواج، ܕܠܝܬܢ ܓܘܗ ܗܕܝܪܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܗܘ ܒܘܪܟܐ، ܗܘ ܙܘܘܓܐ ܠܐ ܐܙܠ ܠܩܡܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܛܠܒܚ ܗܡܫܐ، ܝܐ ܐܡܪܚ، ܐܝܡܢ ܕܚܕܐ ܒܪܬܐ ܒܥܝܐ ܓܘܪܐ، ܗܡܫܐ ܛܠܒܐ ܘܐܡܪܐ: ܝܐ ܡܪܝܐ، ܗܝܪܝ ܩܕ ܬܦܩܢ ܕܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܐܢܬ ܒܥܝܬ ܠܗ ܩܕ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܝ. ܝܢ ܗܪ ܗܘ ܡܢܕܝ ܙܐ ܓܒܪܐ ܐܡܪ ܠܗ. ܠܐ ܢܦܠܚ ܒܬܪ ܫܘܦܪܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܕܝܘܡ ܐܘܪܙܐ ܕܝܢ ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ، ܐܝ ܓܪܒܝ ܢܦܠܝ ܒܬܪ ܢܩܒܐ ܕܝܠܗ ܫܦܝܪܬܐ. ܢܩܒ̈ܐ ܕܝܢܐ ܥܝܢܐ ܩܝܢܐ ܝܢ ܡܝܠܢܐ ܝܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܕܐܝܐ ܓܫܩܚ. ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܓܫܩܚ ܠܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܠܗܐ ܒܥܝ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܗܝ couple، ܗܘ ܙܘܓܐ ܩܕ ܚܝܝ ܡܢ ܥܘܕܠܐ ܗܠ ܕܗܘ دقيقة ܐܚܪܝܐ. ܒܬ ܐܬܢ ܗܕܝܐ ܠcore، صلب الموضوع، ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܩܕ ܠܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ ܕܝܢܐ ܟܝܕܐ، ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܬܡܐ ܝܠܗ، ܚܙܡܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܘܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܢܐ ܬܡܐ. ܐܡܪܐ ܡܘ ܗܘܐ ܠܗ ܬܡܐ، ܡܘ ܩܘܡ ܠܗ؟ ܩܘܡ ܠܗ ܩܕ ܚܡܪܐ ܦܪܩ ܠܗ. ܦܪܩ ܠܗ ܚܡܪܐ. ܘܚܡܪܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܦܨܚܢܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܡܚܕܝܢܐ. ܐܢܝ حاخامات ܕيهود، ܝܥܢܝ Jewish rabbis، ܝܡܪܝ ܗܘܘ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕ ܩܘܠܐ: ܓܘ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܕܠܝܬܢ ܚܡܪܐ، ܠܝܬܢ ܚܕܘܬܐ. ܘܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ ܕ104 ܓܪܓܐ ܕ15 ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܚܡܪܐ ܡܚܕܐ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܚܡܪܐ ܟܐ ܡܚܕܝ ܠܗ ܠܒܐ ܕܒܪܢܫܐ. So ܚܡܪܐ ܦܪܩ ܠܗ. ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܚܕ قلق ܗܘܝܐ، ܚܕ ܫܓܘܫܝܐ ܗܘܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܚܫܐ ܘܐܬܝܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ ܕܚܬܢܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܚܕ ܒܨܝܪܘܬܐ، ܚܡܪܐ ܠܝܬܢ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܫܬܝ. ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܘܠܐ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܒܨܪܗ ܚܡܪܐ؟ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܝܐܡܪܚ ܩܐ ܓܢܢ، ܐܢ ܐܢܐ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܠܘܠܐ ܘܛܠܝܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܪܢ ܗܘܐ ܥܡܢ ܓܘ ܕܗܘ ܙܘܘܓܐ، ܒܣ ܕܐܟܝ ܚܡܪܐ ܒܨܪܐ ܝܠܗ؟ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܚܫܒܢܚ ܠܗ ܩܐ ܓܢܢ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، insulated ܝܘܚ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܘܝ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܬ ܐܙܠ ܩܐ ܕܝܢ ܐܡܐ ܩܐ ܐܡܐ. ܠܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܒܬ ܢܦܠܚ ܓܘ ܐܚܘܠܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܝܟ ܕܐܕܝܘܡ ܐܗܐ ܒܝܬܘܬܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܬܡܐ ܐܝܢܐ ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ ܓܘ ܒܝܬܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܗܝ ܕܘܟܐ ܕܐܝܬ ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܡܠܝ ܠܗ، ܣܦܝܩܘܬܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܗܘܝܐ. ܐܢ ܗܡܢܚ ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ ܩܕ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܦܝܫܐ ܡܠܝܬܐ ܗܝ ܕܘܟܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܣܦܩܬܐ. ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ، ܘܐܢܫ̈ܐ ܥܒܪܗܘܢ ܓܘ problems، ܓܘ قلق. ܐܝܢܐ ܡܫܝܚܐ ܬܡܐ ܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܡܘܕܝ؟ رجاء. ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ hope. ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ أمل. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܟܣ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ: ܚܡܪܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܒܫܡܥܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܡܢ ܝܡܗ؟ ܐܝܟ ܕܐܢ ܒܠܟܐ ܓܘ ܢܬܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܡܪܐ. ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܓܪܒܢ ܨܠܡܢܢ ܕܐܟܝ ܐܗܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܒܠܟܐ ܗܝܓܗ ܝܠܗ ܓܘ 45 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ، 48 ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ، ܒܪܘܢܗ ܝܠܗ ܓܘ 33 ܫܢ̈ܐ. ܕܐܟܝ ܓܫܩܐ ܐܠܗ؟ ܓܫܩܐ ܐܠܗ ܝܠܗ ܒܪܘܢܗ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܕܝܗ. ܣܒܒ ܒܐܠܗܘܬܗ ܗܘ ܝܠܗ ܡܢ ܒܒܐ، ܐܝܢܐ ܒܐܢܫܘܬܗ ܝܠܗ ܡܢܗ، ܣܒܒ ܐܝܢܝ ܠܗܘ ܣܠܛܐ. ܕܐܟܝ ܓܫܩܐ ܐܠܗ؟ ܒܠܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܚܨܗ: ܒܪܘܢܝ، ܚܡܪܐ ܦܪܩ ܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܥܒܕ ܗܘܐ ܥܓܒܘܬܐ، ܡܬܝ، ܡܪܩܘܣ، ܠܘܩܐ ܘܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܡܣܒܥܬܐ ܕ5000 ܓܢܬ̈ܐ، ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܡܫܝܚܐ: ܐܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܒܘܩ ܐܙܠܝ، ܐܙܠܝ ܠܒܬܝܗܝ، ܐܙܠܝ ܠܕܘܟܢ̈ܐ ܩܕ ܐܟܠܝ، ܙܒܢܝ ܡܐܟܘܠܬܐ ܩܐ ܓܢܗ. ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܒܠܘܢ ܐܠܘܢ ܐܚܬܘܢ. ܐܡܪܐ: ܠܝܬ ܠܢ ܠܐܟܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܚܡܫܐ ܓܪ̈ܕܝܐ ܘܬܪܝ ܢܘܢ̈ܐ. ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܙܠܚ 200 ܕܝܢܪ̈ܐ. ܦܝܠܝܦܘܣ، ܗܘ ܕܐܕܝܘܡ ܩܡ ܓܒܝ ܠܗ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܐܙܠܚ 200 ܕܝܢܪ̈ܐ ܝܗܒܚ ܠܗܘܢ ܩܕ ܙܒܢܚ ܠܚܡܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܒܥܝܬ ܥܒܕܚ ܠܗ ܐܗܐ ܫܘܠܐ؟ ܦܝܠܝܦܘܣ، ܐܬ ܕܐܟܝ ܕܡܢܫܘܝܐ، ܐܬ ܩܡ ܓܒܝ ܠܘܟ ܡܫܝܚܐ ܗܕܝܐ، ܩܡ ܓܒܝ ܠܘܟ، ܩܕ ܠܐ ܝܘܬ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܐܘܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ؟ ممكن ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܕܥܝܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ خالق، ܐܘܐ ܝܠܗ ܒܪܝܢܐ ܕܟܠ ܡܢܕܝ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܕܒܪܐ ܠܗ ܚܛ̈ܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܢ ܚܛ̈ܐ ܟܐ ܐܬܐ ܠܚܡܐ. ܠܐ ܙܕܥܬ ܡܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܕ 5000 ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܗܘܢ ܘ5 ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܗܘܢ ܘ5 ܒܠܝܘܢ̈ܐ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܗܘܢ ܘܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܒܬ ܡܐܟܠ ܠܗ، ܘܗܠܐ ܗܘ ܣܦܪܐ ܕܝܗ ܦܬܝܚܐ ܝܠܗ ܘܠܐ ܬܝܡ، ܠܐ ܣܦܩ ܗܝܟ ܥܕܢܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܣܦܪܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܗܘܘ ܓܘ شكوك، ܫܕܪܘܢ ܐܢܐ، ܫܒܘܩ ܐܙܠܝ. ܐܝܢܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܘ شكوك. ܐܬܐ ܠܗ ܐܡܝܪܗ: ܒܪܘܢܝ، ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ. ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ. ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܡܘܕܝ، ܝܐ ܒܟܬܐ؟ ܒܟܬܐ، ܒܪܟܠܝ، ܐܝܡܢ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܢܘܗܪܐ، ܚܕ ܡܠܦܢܐ ܝܗܘܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܠܐܟܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܒܟܬܐ ܝܥܢܝ lady، ܝܥܢܝ سيدة، ܩܐ ܝܡܗ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܘܢܚܣ ܠܗ ܩܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܩܐ ܕܝܟܝ ܡܘܕܝ. ܠܐ. ܣܒܒ ܐܢ ܡܫܝܚܐ ܗܘܐ ܡܘܢܚܣܗ، ܗܝ ܥܓܒܘܬܐ ܠܐ ܐܬܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܣܒܒ ܒܬ ܥܒܕ ܠܗ ܥܓܒܘܬܐ. ܒܪܘܢܝ، ܚܡܪܐ ܒܨܪܗ. ܡܫܝܚܐ، ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܡܘܕܝ. ܐܝܢܐ ܬܝܡܘܢ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܥܒܕܚ تأمل، ܘܡܣܐ ܒܚܫܒܢ ܐܡܪܝ ܠܗ، ܥܒܕܚ meditation. ܡܘܕܝ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܝܫܘܩܐ ܝܠܗ ܠܕܗܘ ܕܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܡܢܗ؟ ܡܪܝܡ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܚܦܨܠܗ، ܗܠܒܬ ܠܐ ܡܢܫܝܬܘܢ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܗܡܫܐ ܒܐܡܪܐ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܚܡܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܟܠ ܡܢܕܝ ܓܘ ܠܒܗ. ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ممكن ܓܘܘܒܐ ܝܠܗ: ܒܪܘܢܝ، ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ. ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܩܕܝܫܐ ܘܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ ܥܠܝܐ، ܐܝܟ جبرائيل، ܓܒܪܐܝܠ ܡܠܐܟܐ ܡܘܕܥ ܠܗ ܩܐ ܕܝܝ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܕܐܢܬ ܝܘܬ ܗܘܐ ܓܘ ܟܣܝ، ܝܘܚܢܢ ܒܪܝܟ ܠܗ ܘܣܓܕ ܠܗ ܐܠܘܟ، ܟܕ ܗܘ ܝܗܘܐ ܓܘ ܟܣܐ ܕܝܡܗ. ܒܝܘܡܐ ܕܐܢܐ ܩܡ ܗܨܠܢܘܟ، ܡܠܐܟ̈ܐ ܕܠܐ ܬܝܡܐ ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܫܒܘܚܐ، ܬܫܒܘܚܬܐ ܠܐܠܗܐ ܒܡܪܘܡܐ ܘܥܠ ܐܪܥܐ ܫܠܡܐ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܪܘܢܝ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܕܐܝܬ ܗܘܐ 2 ܫܢ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܓܘܫ̈ܐ، مجوس، ܡܢ ܦܪܣ، ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܒܪܝܟ ܠܗܘܢ ܘܣܓܕ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܘܟ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܐܢܬ ܝܘܬ، ܟܕ ܐܝܬ ܗܘܐ 12 ܫܢ̈ܐ، ܐܬܝ ܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܒܦܠܓܐ ܕܡܠܦܢ̈ܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܒܫܡܥܝܐ ܐܠܗ ܘܒܩܘܪܐ ܘܥܓܘܒܐ ܝܗܘܐ ܒܝܘܟ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܐܠܗܝ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܡܨܝܢܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܡܢ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܟܠ ܡܢܕܝ؟ ܐܡܝܢ. ܡܫܝܚܐ ܠܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܙܚܡܬ ܟܣܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܫܝܚܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܫܒܩܢ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܥܓܒܚ ܒܚܒܪܐ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܟܝ ܡܘܕܝ. ܐܝܢܐ ܕܥܪܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܐ خدام، ܣܒܒ ܗܝܓܗ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ خدام، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܬܢܐ ܘܟܠܘ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܚܠܡܬܟܪ̈ܐ ܩܕ ܥܒܕܝ ܗܘܐ service. So ܡܢܕܝ ܕܐܡܝܪܗ ܝܠܗ ܡܪܬܝ ܡܪܝܡ ܩܐ ܕܐܢܝ خدام ܕܝܗܘܘ ܥܒܕܐ ܓܘ ܚܠܘܠܐ، ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܥܒܘܕܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܐܠܘܟܘܢ. ܥܒܘܕܘܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܐܡܪ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. مهما قال لكم فافعلوه. Whatever he says to you، ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ، do it. ܡܨܢ ܐܡܪ ܠܗ just do it. ܥܒܘܕܘܢ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܒܝܕܥܝܐ ܝܠܗ ܡܘ ܒܬ ܥܒܕ ܒܪܘܢܗ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܚܢܢ ܙܐ، ܐܢ ܝܘܚ ܡܪ̈ܥܐ، ܝܫܘܥ ܝܠܗ ܒܣܡܢܐ ܕܝܢ، الله هو شافينا. ܐܢ ܝܘܚ ܓܗܝ̈ܐ ܘܛܥܝܢ̈ܐ ܟܪ̈ܬܐ ܝܩܘܪ̈ܐ، ܒܣ ܫܒܘܩ ܬܡܡܚ ܡܢܕܝ ܕܐܡܝܪܗ ܝܫܘܥ ܩܐ ܕܝܢ، ܕܐܡܝܪܗ ܬܝܡܘܢ ܟܣܠܝ ܟܠܘܟܘܢ ܓܗܝ̈ܐ ܘܛܥܝܢ̈ܐ ܟܪ̈ܬܐ ܝܩܘܪ̈ܐ، ܐܢܐ ܒܬ ܡܢܝܚܢܘܟܘܢ. ܐܢ ܝܘܚ ܨܗܝ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܬܡܡܚ ܠܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܫܘܥ ܩܡ ܐܡܪ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܢ ܐܢܫܐ ܨܗܝܐ ܝܠܗ، ܐܬܐ ܠܟܣܠܝ ܘܫܬܐ ܡܝ̈ܐ. ܐܢ ܒܚܕܪܐ ܝܘܚ ܓܘ ܚܫܟܐ، ܫܒܘܩ ܬܡܡܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܐܡܪ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܢܐ ܝܘܢ ܒܗܪܐ ܕܥܠܡܐ. ܐܢܫܐ ܕܐܙܠ، ܐܢܫܐ ܕܐܬܐ ܒܬܪܝ ܒܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܗܪܐ ܕܚܝ̈ܐ. ܘܐܢ ܚܛܝ̈ܐ ܝܘܚ ܘܛܥܝܢ̈ܐ ܟܪ̈ܬܐ ܝܩܘܪ̈ܐ، ܫܒܘܩ ܬܡܡܚ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܝܫܘܥ ܩܡ ܐܡܪ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܛܥܐ ܘܡܫܟܚ ܘܦܪܩ ܠܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܬܠܝܩܐ. So ܚܛܝ̈ܐ ܕܝܢ، ܚܛܝܬ̈ܢ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܦܘܚܠܐ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܪܝܕܐ ܒܕܡܐ ܙܟܝܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܒܕܡܐ ܙܟܝܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. So ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܠܚ ܠܗ ܗܕܝܐ ܥܓܒܘܬܗ. ܬܡܐ ܐܡܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܟܡܐ أجران ܩܪܝ ܠܗܘܢ، ܝܢ ܠܢܝ̈ܬܐ ܫܒܘܩ ܐܡܪܚ ܠܗ ܐܚܢܢ ܩܕ ܡܨܚ ܦܪܡܝܚ ܠܗ. ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܝܗܘܐ. ܐܢܐ ܟܐ ܕܪܝ ܗܘܘ ܡܝ̈ܐ ܓܘܝܗܝ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝ ܗܘܘ ܠܚܠܘܠܐ ܝܢ ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܕܬ ܓܪܓ ܚܠܝ ܗܘܘ ܐܝܕܝܗܝ ܡܢ ܩܕܡ ܐܟܠܝ ܗܘܘ ܘܫܬܝ ܗܘܘ، ܐܝܟ ܕܝܗܘܐ ܕܒܝܩܐ ܡܣܦܝܢܘܝܬ̈ܐ. So ܐܢܐ أجران ܝܗܘܘ ܡܢ ܟܐܦܐ، water pots ܝܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܗܘܘ؟ ܣܦܝܩ̈ܐ. ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܣܦܝܩܐ ܡܢ ܓܘܝܗܝ، ܐܘܦ ܒܪܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܝܠܗ ܣܦܝܩܐ ܡܢ ܓܘܗ، ܗܝܓܗ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ܒܣ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ܐܝܟ ܕܡܝ̈ܐ ܓܘ ܕܐܢܐ ܠܢܝ̈ܬܐ ܠܝܬ ܗܘܐ، ܐܡܝܪܗ ܡܫܝܚܐ ܡܠܝܡܘܢ ܝܠܗܘܢ، ܣܦܝܩ̈ܐ ܝܗܘܘ، ܘܒܪܢܫܐ ܕܗܘܐ ܣܦܝܩܐ ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗ. ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܢ ܪ̈ܗܘܡܝܐ ܩܦܠܐܘܢ 8 ܘܓܪܓܐ ܕ9. ܘܐܢ ܐܢܫܐ، ܐܢ ܐܝܬܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܠܝܬܢ ܒܝܗ ܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܒܣ ܗܘ ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܝܗ ܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܡܫܝܚܐ. So ܒܩܪܚ ܓܢܢ، ܐܝܬܢ ܒܝܢ ܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ ܝܢ ܠܐ؟ ولكن كان أحدا ليس له روح المسيح فذلك ليس له. Does not belong to Christ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܠܝܬܢ ܒܝܗ ܪܘܚܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܡܫܝܚܐ ܦܩܕܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܐ خدام، ܡܠܝܡܘܢ ܝܠܗܘܢ، ܘܩܡ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܠܢܝ̈ܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܩܡ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܗܠ ܥܠܠ. ܚܙܝܡܘܢ، ملاحظة ܥܒܘܕܘܢ. ܩܡ ܡܠܝ ܠܗܘܢ ܗܠ ܥܠܠ. ܩܐ ܡܘܕܝ؟ ܩܕ ܠܐ ܗܘܝܐ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܚܫܒܝ ܘܫܘܕܪܗ ܗܠܒܬ ܡܫܝܚܐ ܩܐ خدام، ܠܐ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܝܗ. ܩܕ ܠܐ ܐܡܪܝ ܐܢܫ̈ܐ ܚܫ ܠܗ ܩܡ ܫܚܠܦܝ ܠܗܘܢ، ܕܪܝ ܠܗܘܢ ܚܡܪܐ ܓܘܝܗܝ ܩܡ ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ. ܘܥܓܒܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܠܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܡܘܒܝܢܬܐ. ܠܐ ܫܘܕܪܗ ܬܠܡܝ̈ܕܗ. ܫܘܕܪܗ ܐܢ خدام ܕܚܠܘܠܐ. ܐܢܝ ܚܫ ܠܗܘܢ ܡܠܝܐ ܠܗܘܢ ܡܝ̈ܐ ܘܩܡ ܡܝܬܝ ܠܗܘܢ ܗܠ ܦܘܡܗ، ܩܡ ܡܠܝ ܠܗܘܢ. ܗܝܓܗ ܡܫܝܚܐ ܐܡܐ ܩܕ ܒܪܘܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܝ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܐܢܝ ܡܝ̈ܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܫܘܚܠܦܐ ܠܚܡܪܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܩܘܠܘܢ ܘܗܒܠܘܢ ܗܕܝܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܪܘܚܐ ܝܠܗ ܘܒܝܗܒܐ ܝܠܗ. ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܕܐܗܐ ܥܓܒܘܬܐ ܠܐ ܓܫܩܚ ܠܕܐܢܐ ܠܢܝ̈ܬܐ ܘܠܡܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܡܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܝܚܐ ܚܕܟܡܐ ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕܚܕ 450 ܠܝܬܪ̈ܐ، 120 ܓܠܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ 450 ܠܝܬܪ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܚܡܪܐ. ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܬ ܐܬܐ ܐܡܪ ܒܣ ܡܘܕܝ ܝܡܐ، ܡܫܝܚܐ ܡܚܒ ܗܘܐ ܚܡܪܐ؟ ܐܝܟ ܕܝܘܕܥ ܠܢ اتهام ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ. ܒܣ ܐܡܐ ܡܫܝܚܐ ܕܝܘܟܘܢ ܡܚܒ ܗܘܐ ܚܡܪܐ. ܡܫܝܚܐ ܫܬܝܐ ܝܠܗ ܚܡܪܐ، ܗܐ. ܡܫܝܚܐ ܐܟܝܠܐ ܝܠܗ ܒܣܪܐ. ܘܦܝܫ ܠܗ اتهام ܥܒܝܕܐ، accuse ܦܝܫ ܠܗ ܥܒܝܕܐ. ܐܡܝܪܗ ܐܬܐ ܠܗ ܝܘܚܢܢ ܠܐ ܒܐܟܠܐ ܠܐ ܒܫܬܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܬܘܢ، ܘܐܬܐ ܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܢܫܐ ܒܐܟܠܐ ܘܒܫܬܝܐ، ܐܡܪܐ ܝܬܘܢ ܗܐ ܐܢܫܐ ܐܟܠܢܐ ܘܫܬܝܢܐ ܕܚܡܪܐ ܘܕܘܣܬ ܝܢ ܚܘܪܐ ܕܡܓܫܝ̈ܐ ܘܕܚܛܝ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܚܒܝܛܐ ܝܠܗ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܓܫܩܚ ܠܗ ܝܠܗ ܒܕܐܗܐ transformation. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܐܗܐ تغيير، ܕܐܗܐ تحويل، ܩܕ ܡܝ̈ܐ ܩܡ ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܡܪܢ ܠܚܡܪܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܡܫܝܚܐ ܫܘܚܠܦ ܠܗ 450 ܠܝܬܪ̈ܐ ܕܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ ܘܝܗܒ ܠܗ ܗܝܒܝ. ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܫܚܠܦ ܠܗ ܐܗܐ ܚܠܘܠܐ ܡܢ قلق، ܡܢ worries، ܡܢ ܚܫܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ ܕܠܝܬ ܗܘܐ ܚܡܪܐ، ܩܡ ܡܠܝ ܠܗ ܚܕܘܬܐ. ܡܫܝܚܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܝܗܒܢܐ ܕܚܕܘܬܐ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܝܗܒܢܐ ܕܚܕܘܬܐ ܕܠܐ ܬܝܡܐ. ܕܠܐ ܬܝܡܐ، ܠܐ ܦܪܩܐ. ܚܕܘܬܐ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܙܟܝ، ܐܝܡܢ ܕܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܥܒܪܗ ܓܘ ܒܝܬܗ، ܐܡܝܪܗ: ܐܕܝܘܡ ܚܝ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܒܝܬܐ. ܒܐܡܪܐ ܙܟܝ ܩܡ ܩܒܠ ܠܗ ܒܚܕܘܬܐ. ܗܝܓܗ ܕܩܒܠܬ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ܗܝܓܗ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ܠܐ ܡܥܢܝܐ ܓܘ ܒܝܬܘܟ، ܓܘ ܦܬܝܐ ܝܢ ܥܠܒܝ، ܠܐ. ܐܝܡܢ ܕܩܒܠܬ ܠܗ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܚܝܘܟ، ܕܝܠܗ مخلص ܕܝܘܟ، ܕܝܠܗ ܦܪܘܩܐ ܕܝܘܟ، ܕܝܠܗ Savior ܕܝܘܟ، ܗܝܓܗ ܝܕܥ ܐܢܬ ܒܚܝܐ ܝܘܬ ܓܘ ܫܠܡܐ ܘܓܘ ܚܕܘܬܐ، ܘܪܘܚܐ ܕܡܪܝܐ ܝܠܗ ܒܝܘܟ، ܘܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܙܕܥܬ، ܣܒܒ ܪܘܚܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܥܡܘܟ ܗܝ ܥܕܢܐ. ܘܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܗܕܝ ܠܢ ܗܡܫܐ ܓܘ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܚܫܐ ܠܚܕܘܬܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܚܛܝܬܐ ܠنعمة. ܚܛܝܬܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܠܫܒܩܐ. Sin transform ܟܐ ܥܒܕ ܠܗ ܠܡܘܕܝ؟ ܠgrace. ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܟܐ ܫܚܠܦ ܠܗ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܡܝܘܬܐ، ܟܐ ܥܒܕ ܠܗ ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܡܘܩܡ ܠܗ ܩܐ ܠܥܙܪ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. So ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܡܫܚܠܦܢܐ ܕܚܝ̈ܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܥܝܢ ܐܬܢ ܐܡܪܢ ܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ. ܒܥܝܚ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܥܒܪ ܓܘ ܚܝ̈ܢ ܘܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܐ ܕܝܢ، ܐܝܟ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܕܐܢܐ ܡܝ̈ܐ ܠܚܡܪܐ؟ ܫܒܘܩ ܟܠܢ ܐܬܚ ܐܡܪܚ: ܐܝܢ ܡܪܢ، ܗܐ ܝܐ ܡܪܝ، ܬܝܡܘܢ ܬܐ ܝܐ ܡܪܢ، ܝܐ ܡܪܝܐ، ܥܒܘܪ ܓܘ ܚܝ̈ܢ، ܫܚܠܦ ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܢ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܕܗܘܝ ܡܘܠܟܐ ܕܝܘܟ، ܩܕ ܐܚܢܢ ܗܘܚ ܗܝܟܠܐ ܩܐ ܪܘܚܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܟܐ ܕܪܘܚܘܟ ܚܝܐ ܒܝܢ، ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܥܡܘܟ ܘܐܢܬ ܥܡܢ ܠܐܒܕ ܐܒܕܝܢ. ܐܡܝܢ. ܐܢ ܐܠܗܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܩܐ ܐܪܒܥܒܫܒܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ 12 ܒܝܪܚܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܒܥܘܬ ܢܝܢܘܐ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܚܝ̈ܐ ܒܬ ܥܒܕܢ ܪܙܐ ܒܕܘܝܡܐ ܣܥܬ 6 ܥܨܪܬܐ، ܗܠܒܬ ܩܫܐ ܙܐ ܒܬ ܡܕܥ ܠܢ ܒܥܕܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܝܢܐ ܒܬ ܒܥܘܬܐ ܙܐ ܒܬ ܡܕܥܚ ܠܘܟܘܢ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܐܘܢܐ.